Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара Амчыбжь агәеисыбжь. Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: Иаса Қьырса игылара иацу агәыӷреи агәырӷьареи, иахьа Аԥсны иқәынхо ақьырсиан жәлар зегьы аԥылоит мшаԥныҳәа лаша. Зыԥсҭазаара аԥсуа сцена иадҳәалаз, аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аԥсуа театр актиорцәа рабиԥара еиҳабацәа ируаӡәкыз Аԥсны жәлар рартист Чынчор Џьениа. Мшыннырцә инхо ҳашьцәеи ҳареи ҳаизааигәазтәуа аҟазара цҳа, Пицундатәи ансамбль Абааҭа Ҭырқәтәылатәи агастрольқәа. Зхыҵхырҭа ҵаулоу амилаҭтә музыка, фольклор абеиара, ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны афольклортә ансамбльқәа ргәаҭара аконцерт. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы Амчыбжь агәеисыбжь аҿы. Иахьа мшаԥымза 20 рзы аиаша ахаҵара иаҵагылоу ақьырсиан жәлар аԥылоит есышықәса ргәы хыҭхыҭуа иззыԥшу, гәыӷра шәкы здырҳәало аныҳәақәа ирныҳәоу мшаԥныҳәа. Аԥсра иаиааиз Иаса Қьырса игылара амш инарҭбааны иазгәарҭоит адунеиаҿ миллионҩыла ауааԥсыра. Урҭ рыгәҭаны иҟоуп аиаша ахаҵара адин иаҵагылоу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо хыԥхьаӡара рацәала ҳауаажәларгьы. Ари аныҳәа аламҭалазы, аҿбаара ду аҵыхәтәантәи амчыбжь аҩныҵҟала ҳтәыла ауахәамақәа рҿы имҩаԥыргоит Иаса Қьырса икыдҵареи иԥсреи игылареи ирызку анцәа имаҵурақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара иазҳауеит анцәа иашьапкразы, илԥха-игәыԥха аиуразы ауахәамақәа рахь инеиуа ауаа. Мшаԥныҳәаԥшьа ауаа доуҳала еизааигәанатәуеит, иҳаранакуеит, ҩныҵҟала иарыцқьоит, иарлашоит. Уи дырҩегьых ҳархынҳәуеит ақьырсиан дунеи ахыҵхырҭа ашҟа, ԥсра зқәым Иаса Қьырса иԥшьоу иҭоурых ахь. Аԥсра иаиааиз Иаса Қьырса игылара мшаԥымза 20 ныҳәа дууп ақьырсиан жәлар рзы. Ари аныҳәа лаша азгәарҭарц ҳтәыла ауахәамақәа рҿы имҩаԥыргоит Иаса Қьырса иԥсреи игылареи ирызку анцәа иныҳәарақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы анцәа имҵаныҳәаразы Аԥсны ауахәамақәа ирҭаауа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Урҭ рахьынтә ирацәоуп ҳаиҳа зымчу илԥха-игәыԥха аиуразы зыхшара зманы анцәа иашьапкразы иааиуа рхыԥхьаӡара. 48 мшы имҩаԥысуа ачгара иқәныҟәо ақьырсианцәа мшаԥныҳәа рҽазыҟарҵоит, аҵыхәтәантәи амчыбжь азы еиҳа ауахәамақәа ирҭаауеит. Иԥшьоу мшаԥныҳәа лаша гәыла-ԥсыла ауаҩы иҩныҵҟа дунеи ахәашьра амамкәа иаԥылатәуп. Иахьатәи амш алыԥха зегьы ирымаз, хәыҷгьы дугьы, ҳацәцахьоугьы ирзаҟарҵоз зегьы рзыманшәалахааит, ахәыҷқәа хшыҩ бзиа роуа, аманшәалара ҳаԥсынтәыла зегьы анцәа ириҭа. Ажәлар агәаҟра ианҭагылаз, Мессиа ҳәа зыӡбахә раҳахьаз реиқәырхаҩ иира иазыԥшын. Иҟалеит аџьашьатә, Анцәа дааишьҭит иара иҷкәын Иаса Қьырса гәнаҳарыла иҭәу абри адунеиахь. Ауаатәыҩса рыгәнаҳарақәеи рҭахреи рҟынтә иаҿихразы. Иара данааи инаркны абри адгьыл аҿы иааит аамҭа ҿыц. Ҳара ҳашықәсԥхьаӡарагьы Иаса Қьырса ииралоуп излалагаз. Иаса Қьырса ажәлар дрылагыланы ус реиҳәон: шәгәышәҽаныз, шәҽацәышәыхьчала амазара аилаҳара, избан акәзар, ауаҩ иԥсҭазаара мазара мыцхәыла ишьақәгылам. Аԥхьаԥшьаҩцәеи ажәлар реиҳабацәеи аилацәажәара рыман, Иаса дыршьырц азы, нас дҿаҳәаны Римтәи ахылаԥшҩы Понти Пилат дирҭеит. Иаса ахылаԥшҩыс иддыргылаз диазҵааит: Уара уоума Иудеиа аҳ? Иаса иҳәеит: Сара саҳра аратәым. Пилат идыруан аԥхьаԥшьаҩцәеи афарисеицәеи Иаса иҵашьыцны аӡбара дшарҭаз. Пилат ажәлар дразҵааит: Цәгьаурас ииузеи? Уи ашьра зиқәаҳҵаша ҳәа акгьы идбалам, дахьырхәны доусыжьып. Аха дара убри аамҭазы еибарҳәҳәеит: Дкыдҵа уи, дкыдҵа! Абри ауаҩ иаша ишьакаҭәара сара исхарам, шәара ижәба! Уи ишьа ҳахшареи ҳареи иҳақәзааит, рҳәеит ажәлар ҭакс. Амаӷ гәыргьан ырқьақьан ихарҵеит, ишәырҵеит амаҭәа ҟаԥшьцәеиқәа. Иарӷьа напы алаба дыркит, урҭ ихыччон. Угәырӷьала Иудеиаа раҳ! Иқәыхьцәон, лабалагьы ихы иасуан. Абасала, Иаса Қьырса гәнаҳа змамыз, Анцәа исысымҟа, ҳара ҳагәнаҳарақәа рзы иара дгәаҟит. Рызхара ианихычча, дкыдырҵарцаз ддәықәыргылт. Дызкыдырҵараны иҟаз аџьар хьанҭа иазқәынҵаны, Голгофа захьӡыз алахь ҭыԥаҿ дкыдырҵеит, ҩыџьа ацәгьауцәагьы ицкыдырҵеит. Убасҟангьы Иаса Анцәа диҳәон: Саб, иаҭаумҵан арҭ, избан акәзар, ируа рыздыруам. Ииасуаз ауаа рыхқәа рҵысуа убасгьы рҳәон: ауаа ҿихуан, иара иҽизаҿыхуам. Асааҭ 6 реиԥш иаалашьцеит, ԥшь-сааҭк илашьцан зехьынџьара. Ус адгьыл аахыџхыџит, Алашьцара нахаԥеит амра. Иаса аҩыра ианыз зегь шынаӡаз дырны, инаӡеит иҳәеит. Нас ибжьы неиҵыхны дыҩнаҵәааит. Саб, сыԥсы унапы ианысҵоит! Абри ҳәаны иԥсы неихыҵит. Аха ари ҵыхәтәантәимызт. Иаса даныԥсыз хәашан. Асабша ауха адгьылҵысра ду ҟалеит. Избан акәзар, Иҳақәиҭу имаалықь ажәҩан ахьтә дылбааны, адамра ашә ахаҳә аадхны илкаижьит. Иҳақәиҭу Иаса Қьырса аԥсцәа рахьтә дгылан дызҭаз адамра дынҭыҵит. Ари аџьашьахәы иақәшәаз ашәареи агәырӷьара дуи рыманы иҩит Иаса Қьырса аԥсцәа рахьтә дышгылаз рҳәаразы. Убасгьы иҟалараны иҟан, Қьырса дгәаҟырц, ахымш рыҽны аԥсцәа рахьтә дгыларц. Иҳақәиҭу игылара, ари иҳаумшәо, аԥсабараҟны иҟамлаӡацт. Аԥсрала аԥсра дариааит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Ари еиҳау агәырӷьарақәа иреиҳау гәырӷьара ҳәа иԥхьаӡоуп. Агәырӷьарақәа иҟоу гәырӷьарақәа рацәоуп, аха иреиҳау зегьы иҟалахьоу ахҭысқәа аԥсабараҟны иреиҳау хҭысуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Избан акәзар, иара ҳарцәаз иаҳирбоит, иара ҳзишаз, иара иҳаиҭо аԥҟарақәа назыгӡаз агылара шиоуо, аԥсра шнихуо. Ари ахшыҩ азышьҭра аҭахуп, ари аҭахуп аҽынкылара, ари аҭахуп азыӡырҩра, ари аҭахуп гәыкала, ԥсыкала, ҵыкала азхәыцра. Ари иҟалахьоу, аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо иҟалахьоу иреиҳау иҟалаз усуп. Абри аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп, иазхәыцны, дара аҽалархәны иҟаларатәы Анцәа амч риҭааит. Избан акәзар, ари аԥсуа жәлар аамҭала Христос бзиа дызбоз, иахьагьы иаҳа бзиа дырбо, ихәыцуа Анцәа иҟаиҵааит. Ишәыдысныҳәалоит иахьа аиҳабыра, аиҵбыра, игәаҟуа, ичмазаҩу, ибаандаҩу, амҩа иқәу зегьы, дзусҭазаалак иахьа аӡәгьы дымгәырҩааит. Избан акәзар, ари агәырҩа, агәы зырҩуа акәымкәа, агәы зырӷьаша аус ашҟа рхы зырхо, ҳаицгәырӷьо Анцәа амч ҳаиҭааит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи абри амш ушаԥы. Агәырӷьара дуӡӡа, ҳазегьы ҳаицгәырӷьо, бзиа ҳаибабо, ҳамшьыцуа, иҳагу иҳабзоу еибаҳҳәо, напеикәыршала ҳаибабо Анцәа иҟаиҵааит. Бныҳәала сбыҳәоит, санду, аԥсҭазаара аныҳәан иазшаз, бажәа наӡоит Анцәа иҿы, илԥха биҭоит ҳазшаз, биҳәа ҽазнык Анцәа ду, бажәа цәашьымцан иакуп, бныҳәала сбыҳәоит, санду, бныҳәаԥхьыӡ ҳацзарц сҭахуп. Бныҳәала сбыҳәоит, санду, бныҳәала бажәа наӡоит, ныҳәароуп адгьыл ду зку, ажәак адунеи еиқәнархоит, бныҳәала сбыҳәоит, санду, аныҳәашьа ҿыц исырҵа, еиҭаҳәа ҳазшаз Анцәа ду, зда дҳамам, зда дыҟам дхаҵа, бныҳәала сбыҳәоит, санду, аныҳәашьа ҿыц исырҵа. Ари амчыбжь азы ҳтәыла ауаажәлар аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәа аиҳабыратәи рабиԥара ируаӡәкыз Аԥсны жәлар рартист Чынчор Џьениа. Аҷандара ақыҭан ииз иааӡаз арԥыс аԥсҭазаара ду ашҟа раԥхьатәи ишьаҿақәа аныҟаиҵоз аамҭа Аԥсни аԥсуааи ргәыӷра лашақәа здырҳәалоз аиҭакра дуқәа ираамҭаны иҟалеит. Усҟан Сталини Бериеи рықәӡаара иабзоураны Аԥсны иаиуаз абӷеиҵыхра ауп иҳәаақәызҵаз Чынчор Џьениа аҟазара ашҟа имҩагьы. 1954 шықәсазы Чынчор Џьениа гәыԥҩык аԥсуа ҿарацәа дрыцны дҭалоит Қарҭтәи атеатртә институт. Ԥшьышықәса рышьҭахь, 1958 шықәсазы иҵара хыркәшаны уи дхынҳәуеит аԥсуа профессионалтә сценахь. 60 шықәса рыҩныҵҟала Чынчор Џьениа иаԥиҵеит хыԥхьаӡара рацәала ахаҿсахьақәа, ирҳаит абаҩхатәра ҳаҭыр ақәызҵоз ахәаԥшцәа. Ас еиԥш иҟаз ауаҩхатәра аҟаза ду арҿиаҩы иԥсра цәыӡ дууп аԥсуа театри аԥсуа культуреи рзы, еиҭалҳәеит Алиса Гәажәԥҳа. Ирҳәон Аԥсны ԥшьоуп Анцәа итәарҭа анара. Зынӡаҵәык избазгьы аԥшӡара даҵҟәон зынӡа. Алаԥшцәгьа дааиуазаргьы арахь аӡбахә иаҳаны иламыс ианаҳәон уалс ублақәа хҩаны. 60 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа сцена гәыла-ԥсыла дазааԥсеит Чынчор Џьениа. Актиор исценатә рҿиамҭақәа иреиӷьу ҳәа иуԥхьаӡар алшоит 80-тәи ашықәсқәа рзы арежиссиор Валери Ақаҩба иқәиргылаз Кальдерон идрама «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» аҿы иаԥиҵаз Клотальдо ихаҿсахьа. Араҟа ахәаԥшцәа ирбартә еиԥш алшара роуит ганрацәала еиларсу актиор иҟазара аҳәаақәа рыҭбаара. Аҵыхәтәантәи абас аибашьра ашьҭахь 15 шықәса ҟаҵеит, Ақаҩба иқәиргылеит аспектакль, «Ажәҩан аҿықәҳа» имаҷны ицеит, Нырбеи Чамзихан, Нырбеи иареи еицыхәмаруан, убри зымбаз дрыцҳаҵәҟьоуп. Рҩыџьегь шыхәмаруаз иара аспектакль ахаҭагьы ссирын, урҭ аҩыџьегь шыхәмаруаз аҩыза. Ус Клотальдоумагьы, «Махаз» аспектакль аума, аҵыхәтәантәи 30 шықәса дахьыхәмаруазгьы ҽшьроума. Чынчор дызлазаалак аспектакль аҿы данааиуа инаркны ныҳәак иҩызан. Ихәмарра, илафҳәара, дгәааргьы ихаҵашәара цәгьан, ихы инаркны ишьапаҟынӡа дыцқьан. Ԥсаҭа шкәакәаха ахаан хашҭра иқәӡам Чынчор. Дыздыруаз зегьы дырхашҭраны иҟаӡам. Чынчори сареи лымкаала аус ахьеицаҳауаз «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» Кальдерон иҩымҭа аспектакль аҿы. Иара ажандарм еиҳабы ироль дыхәмаруан. Саргьы уа акрал ироль сыхәмаруан. Уброуп иахьааԥшыз са сзыҳәан, уанӡагьы нас дыхәмархьан адраматә жанрқәа, аха уброуп са сзыҳәан дахьааԥшыз драматә актиорны. Уанӡа еиҳарак нас акомедиатә жанр иаҳа, Чарирама аҿоума, егьиоума иаҳа изааиуан, егьи азыҳәан комедиатә актиор ҳәа акәын дшаадыруаз. Аха адраматә жанр аҿгьы иаҵахоз иакәӡамызт, аталант ду змаз уаҩын. Атеатр аганахьалоума, егьи Чарирама аганахьалоума, Чынчор имҽхак ҭбаан. Иара санхәыҷӡаз, сара Абгархықә саныҟазгьы, аԥхьаӡа данызбоз, убра ашколқәа рҿы днеины алекциақәа. Ажәлар рҿы абызҳәамҭа акы нхар ҳацәшәон, Жан Ачба изкноума, ҳепос ду Нарҭ Сасрыҟәа итәоума, абарҭ рызегьы ак бжьамхакәа биԥарала еиҵагылоз зегьы ашколқәа дрылсуа. Усҟан амазаарақәагьы зегь шыҟақәам зегьы жәдыруеит, аха иара изыҳәан азеиԥш ус даара иҳаракын. Нас зегь рыцкьыс аҟазшьа бзиас имаз аӡәы дарбанзаалак аҟазара иаҿу уи абжәнатә раԥхьа данааи, Ҷанба акапеллаҿы, анцәа иџьшьоуп, ари аҩыза аҷкәын дахьыҟоу ивагылатәуп ҳәа, абас, ахор еиҿаҳкаан, Ваниа Шамбиоума, абас аӡәы даалҵны, иарбан ҟазаразаалакгьы ҳашԥеицхраари ҳәа? Абри азеиԥш ус иаҳа абас иҟаҵан. Ихәыҷы иду Чынчор Џьениа инаигӡоз арольқәа зегьы гәык-ԥсыкала дрызнеиуан, асценаҿы еснагь агәрагара иҵан. Убри аганахьала аԥсҭазаараҿы ихымҩаԥгашьа иаҩызан асценаҿы иҟазшьагьы. Ихы-иԥсы адҵаны, дразӡа, иҩыза изы дарӷьажәҩаны, ииуа-ииҳәо еиқәшәо, диашаны арҿиаратә коллектив зегьы ииашаҵәҟьаны дыргәыцәын. Чынчор Џьениа иԥсҭазаараҿы дыздыруаз зегьы ахаан рыԥсы ахьынӡаҭоу, анцәа ихынӡараҭәеишьа изҭынцәоу дырхашҭӡом. Чынчор дырхашҭшьа имаӡам. Чынчор иара ус абри аус ицызуаз ҳакәым. Ус шәымҭак дыздырызгьы дырхашҭӡом. Ус анцәа дишеит, ус иҟоуп, аԥсуаа ус иҟоуп, иҟан, егьыҟалароуп. Чынчор еиԥш зынамыс, зуаҩреи, зқьиареи, ажәакала ауаҩы лаша. Ауаҩы лаша абыржә даауԥыларгьы, убриаҟара аԥхара уиҭон, убриаҟара абри амреиԥш лашарак уиҭон. Иагьа угәалаҟазаара бзиамзи, угәалаҟазаара бзиахон. Чынчор иҟаз иԥсҭазаара зегьы атеатр иахҭниҵеит. Иаамсҭашәарагьы, иаԥсшәарагьы, ихаҵарагьы, иаԥсуарагьы Чынчор иԥсҭазаара зегьы, егьи абри игәы зегьы аартны иҭыганы абас длаша-лашаҵәҟьа имҩаԥигеит. Егьыс актиорк иаҳасабала Чынчор иааҟаиҵоз иҟәандан, иара дызҭанагӡоз ишәага-зага, Чынчор имаз ишәага-зага идыруан. Изымдыруа, дахзымҩӡо ахаан дахьынҳалаӡомызт. Ауаҩы длашоуп рҳәозар ззуҳәаша иоуп Чынчор, иуаҩралагьы, изанааҭалагьы. Иашаҵәҟьаны, биԥарала еиҵааӡаз рацәаӡоуп, избан акәзар, Чынчор актиорк иаҳасабала дҳаракын, абарҭ адуқәа ҳара иҳамаз, акорифеицәа Леуараа, Азизраа, аҭарчеи рымаз дызуҳәозар, иуҳәаратәы, насгьы аҟазара аганахьалагьы, аԥсабара аганахьалагьы, иара дахьиз Аҷандара шаҟа аԥсуа леишәа ныҟәырго, убри зегьы абиԥарақәа ирацәаны ириҭеит ҳәа азуҳәар ауеит. Иашаҵәҟьаны абри шықәсык ахи аҵыхәала биԥарала иаҳцәцо рацәаҩӡоуп. Урҭ ҟалап биԥарала шьоук аҵагылара, аха урҭ рдоуҳатә мал, урҭ дара атеатр ишазыҟази, рзанааҭ ишазыҟази есымша иҭҵаалатәуп. Шаҟа иҭаҳҵо аҟара ҳара ҳхала иҳаҵагылоугьы, иара ҳара ҳхаҭагьы абри ҳахәышҭаара ду ҳарԥшӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахаан аӡәы игәы нирхомызт, егьи, мчрак иланы ҳәа дыҟаӡамызт, игәы ԥшқан, игәы ҟәымшәышәын, ԥсуа ҵасла, намысла иҟаз уаҩын, аӡәы игәы нсмырханда, аӡәы игәамԥхо ҟасымҵанда, исымҳәанда ҳәа абас иҟаз иакәын. Убасҟак нас италант уи ажәлар ирдыруеит, уи, аха ҩнуҵҟала, ҭаацәашәала ҳара дызлаадыруа, ԥааимбарҵас акәын ҳашихәаԥшуаз. Дуаҩ иашан, ииҳәоз, ииуаз, иихәыцуаз акын, ианакәзаалак намысла ихәыцуаз уаҩын. Убри аҟнытә ныхаԥааҩык еиԥш ҳихәаԥшуан, иара ныҳәак анҳамоугьы иҳақәныҳәоз, агәаҵәа аанкыланы иҳарныҳәоз иара иакәын, убас уаҩы цқьа ҳәа ҳихәаԥшуан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аԥсуа театр актиорцәа иреиҳабыз Чынчор Џьениа актиорцәагьы арежиссиорцәагьы бзиа деицырбон. Аԥсуа театр аламыс ҳәа изырҳәон. Уи ахьӡ Чынчор Џьениа ирҿиаратә баҩхатәра инаҷыдангьы, иуаҩреи иламыси ахааназ дызхымԥоз иаԥсуареи рыла даԥсаны дыҟан. Ааигәа Ҭырқәтәыла агастрольтә концертқәа қәҿиарала имҩаԥганы, рхы-ргәы иақәгәырӷьо аҩныҟа игьежьит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ашәаҳәаҩ Назырбеи Ибжьноу напхгара ззиуа, 2008 шықәса рзы иаԥҵоу Пицундатәи ашәаҳәаратә фольклортә ансамбль Абааҭа. Аԥсуа жәлар рашәақәа назыгӡо ари ансамбль аҟазара дырбеит Сҭампыл, Адаԥазар, Диузџье уҳәа Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа рацәаҩны иахьынхо ақалақьқәа рҿы. Мшын нырцә иҟоу ҳашьцәеи ҳареи ҳаизааигәазтәуа аҟазара цҳа ахҵара иацхраауа арҭ агастрольқәеи уи еиҿызкааз ирызкуп ҳкорреспондент Фаина Матуаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Назырбеи Ибжьноу напхгара зиҭо ашәаҳәаратә фольклортә ансамбль Абааҭа Пицунда еиҿкаажьҭеи аамҭа рацәак шымҵуагьы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еицырдыруа ансамбльны иҟалахьеит. Дара еснагь ирылахәуп Аԥсны имҩаԥысуа аныҳәақәеи афестивальқәеи. Изныкымкәа Аԥсны анҭыҵгьы агастрольтә ҳасабала аконцертқәа мҩаԥыргахьеит. Ансамбль Абааҭа шьақәгылоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәеи еиуеиԥшым аԥсуа ансамбльқәа ирылахәу ашәаҳәацәеи рыла. Имаҷым ансамбль имҩаԥнагахьоу гастрольтә концертқәа, аха урҭ Ҭырқәтәылаҟа гастроль ҳасабала раԥхьатәи рҭыҵра ансамбль алахәцәеи уаҟа ирԥылаз ҳџьынџьуааи рзы ныҳәак иаҩызахеит. Стамбул аконцерт раҳҭеит, Диузџье ҳәа иахьыҟоу аконцерт раҳҭеит, агьырҭ аԥсуа дырнеқьқәа ахьыҟоу Адаԥазар, иара Дарера ақыҭа, Стамбул, абри Азиа аганахь ала иҟоу адырнеқь, аԥсуа дырнеқь ахьыҟоу аԥсуа федерациа ҳәа иахьашьҭоу. Уа Кавказ федерациа ҳәа ирымоуп, Абхаз федерациа ҳәа ирымоуп, нас абри Аԥсуа федерациа ахьыҟаз абрагь аконцертқәа раҳҭеит. Даара иргәаԥхеит, аиаша ҳҳәозар, абыргцәа еизан, убас даара интерес ду аҵаҵаны иахәаԥшуан. Иҵәуозгьы дубап, абарҭ нас ашәақәа уа арепертуар аҟны иалоуп, амҳаџьыр изку ашәақәа, абри Сыхаара, Сыԥсадгьыл, нас Зураб Мали иҩыз ашәа, О, Сыԥсадгьыл ҳәа, убарҭ ашәақәа реиԥш иҟоу гәыҭшьаага ажәақәа, абарҭ анраҳа, даара ргәы нархьт, егьырҭ хәыҷык иархәыцит, егьырҭ. Ансамбль Абааҭа Ҭырқәтәылаҟа рцара, насгьы уи шыҟалаз ҳзеиҭеиҳәеит ансамбль иацны иҟаз арҿиаратә ҩны аиҳабы Нури Кәарҷиа. Ишдыру еиԥш, Аԥсны ԥшьышықәсоуп сынтәа имҩаԥаагоижьҭеи Аԥсны еиҿкаау афольклор ансамбльқәа ргәаҭара, концертқәа, фестиваль. Убри наԥшьаҳгоз хықәкыс иҳамаз убри акәын, маҷк аҿар зызхьаам ажәлар рашәа абзиабара ҳарҿыцырц азыҳәан. Иара убас убри ансамбльқәа ирылахәу ргәашьҭыхра, ргәаҟаҵара, уалафахәык дуӡӡак рмоуа, рхы иагырхар аамҭа иагырхан, аԥсуа шәа еиқәҳархоит, жәлар рашәа ҳәа ансамбльқәа рџьабаа абан иҟоуп, аха даргьы гәаҭатәыми, даргьы џьара ужәҩахыр рыҵаургыларами, икармыжьырц, ргәы хымшәарц азыҳәа. Убри аҟынтәи абри анеиҿаҳкаауа, ҳара иаҳҳәоит, иреиӷьқәоу, иаҳа зхы бзианы иаазырԥшуа ҭагылазаашьак ҟалозар, аҳәаа нырцәоума, аҽаџьароума, гара царак ҟалозар, шәаҳгоит ҳәа ус ҳҿы иаҳарҳәалоит. Ари избан Абааҭа залкаахаз ҳәа шәҵаауазар, Абааҭа абарҭ агәыԥқәа зегьы иаарылукааша гәыԥуп Аԥсны, афольклортә гәыԥқәа рахь, иалахәу рҟазара аҩаӡара уамашәа иҳаракуп, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа уа иалахәуп, аԥышәа дуӡӡа змоу, насгьы дара рҳәоу еиқәшәашьоума, рҽеилаҳәашьоума, зегь рыла иманшәалоуп, уи ахьцәыругалакгьы урцәыԥхамшьо иҟоу абас иҟоу акоуп, убри аҟынтәи убрахь ацаразгьы иара залкаахаз убри ауп. Аамҭа иагәылганы харантә иааго, иахьа рахәыцк иаҩызоу ҳаимадара аԥымҵәаразы амилаҭтә культура аларҵәара, уи аӡыргара алҵшәа бзиақәа аанамырԥшыр залшом. Ҳәарада, убри аус аҿы досу иҳалшо ҟаҳҵозароуп, лассы-лассы иалыршатәуп ҳаибабара. Наҟ-ааҟ еиқәырханы иҳамоу ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи реимадара залшахар, хымԥада, уи ҳдоуҳатә культура арҭбаауеит, иарбеиоит. Абри еибаҳҳәоз, ҳахьеиқәшәоз адырнеқьқәа рҿы убригь акы аҵанакуеит. Азҵаарақәа рацәаны ирымоуп, рҭак иазыԥшуп. Урҭ рызҵаарақәа аҭак ҟауҵаразы мацара уцартә иҟоуп. Анаҩсан, абри сԥыхьа санаазгьы игәасҭеит иахьагьы. Дара рхаҭа ирзымдырӡо аума рдыруеит. Абраҵәҟьа зцыԥха ҳмыртыц, иаҳзымдыруа ажәа, иаҳзымдыруа ҟазшьа. Дара уи иара ус акы аанагоит ҳәа акәымкәа, ирдыруеит, ирҳәоит, абызшәа иалоуп, аҭоурых аума, абызшәа амаӡоума, акәамаҵама, аҵас. Ҳара убраҵәҟьа иаҳбеит абри ҳхашҭхьоу ашьтәа шыршьуаз, ишеиҿырхуаз, насгьы ахәы шыршоз. Убриаҟара афилософиа ҵак амоуп, убри ахҭыс иааҭырҷҷааны уахәаԥшыр, аԥсуаа рдипломатиа шаҟа иҳаракыз убриала мацара иубоит. Абра ирҳәон ажәытә асас даҳҭан ахабжа имҵарҵеит, ахабжа зымҵарҵоз даара пату зқәыз иакәын, убыс Назырбеи далаханы абра имҵарҵеит дахьнаргаз. Аха убри абз, убри ахыбжа аҵакы рацәан. Ҩыџьа еисны, инибамырҵәарада ԥсыхәа анаҟамыз абыргцәа еизаны аиныршәара аӡбахә иналацәажәоз, убри ахыбжа наганы инықәырҵлак абз хҵәазар, ацәажәара ҳалгеит аанагон. Абз кәалкәало иацызар, ари аус иҵегь иалацәажәатәуп ҳәа иаанагон. Уажәы унеины ҩнаҭак аҿы ушыҟоу сасра дымҩахыҵит ауаҩы. Иҟамчы шыкнеиҳауаз унахәаԥшыр, убри ҟамчала иудыруан, абри дшәаџьҳәаҩума, абри агәырӷьара иҳәарц даама, аамҭала даама, кыр дынхома, абри аҟамчы мацара убриаҟара ицәажәон. Ансамбль арепертуар шьақәгылоуп аԥсуа жәлар рашәақәа рыла. Хымԥада, урҭ ашәақәа ирзыӡырҩуаз ҳџьынџьуаа гәахәара дула ирыдыркылон, иҟан лаӷырӡышала иззыӡырҩуазгьы. Иргәаԥхеит, агьи анҭ рыҵа ашәа чамгәыр ацҵаны, агьи ашьха ҭыԥҳа ашәа иргәаԥхеит, урҭ ус иҟақәоу, Гәынба иҩымҭақәа, Цыргәыш иҩымҭақәа, нас алирика злоу, урҭ шԥаргәамԥхо, урҭ ҳараӡак аҿар ҳамнеи. Иаҳҳәозар, Ражден Гәынба иашәа Сыхаара сыԥсадгьыл. Уи иҳәахьеит, даараӡа ибзианы инеигӡеит Аԥсны зыԥсазтәу артист Нанба Едик. Иахьа ашәа иҳәом, нас уахҿык игәаауа зегьы. Аха уи ибзиаӡаны инеигӡахьеит аамҭала, саргьы уи ансамбль салахәын, иахьагьы салахәуп. Убри ашәа исҳалшоз ала хәҷык иаҳҳәан, иргәаԥхеит даара. Нас Малиа Зураб ашәа имоуп, Уа сыԥсадгьыл, амҳаџьырра иазку. Неишьа ҳамам, неишьа ҳамам. Урҭ ажәақәагьы абарҭ зынӡа инырҵаулаӡаны иазхәыцит. Ргәаҟынӡа инаӡеит. Хәыбагьы лакҭақәа убаратәы иҟан, рылаӷырӡқәагьы хәҷык абас рылахь иааиқәнаҵогьы убас иҟаз ашәақәа ҳамоуп. Ахацәа рашәа ҳамоуп, уи ҳаҳҳәеит, уа Узбақь иашәа рзаҳҳәеит. Зегь убас ажәлар рашәақәа иаҳҳәақәаз ыҟоуп. Егьи нас абри Нарҭаа ирызку ашәа ыҟоуп, убригьы рзаҳҳәеит. Убас иҟаз иаҳа даара рлымҳа арҭон. Рылаԥш ухыԥшылар, ашәа ианазыӡырҩуа жәлар рашәа, уаҳа акрымҳәаргьы, рыла ухыԥшылан иубон шаҟа ргәаҵаҿ инеиуаз. Ари аелектронтә музыка уманы уцеит ҳәа уиаҟара ргәы узацрасӡом, ари амилаҭ бжьы шаҟа ргәы арҿыхо. Иџьашьахәуп дара шаҟа лассы абри иашьцылаӡазшәа шаҟа ибзианы ирыдыркылаз. Ара ҳара ашәа наҳгеит, дара рыкәашарақәа. Ҳара ашәақәа реиқәырхараҿы аԥыжәара ҳамазар, дара ирымоуп аԥыжәара, жәлар рыкәашара, фольклор, ажәытә кәашарақәа реиқәырхараҿы. Аамсҭашәа раҵоуп иаҳа рыкәашарақәа. Иаҳа аҵакыла ибеиоуп. Ҳара ҳакәашарақәа абаҩрҵәыра ҟазшьа хәыҷқәак рымазар, уа иазхәыцны, аӡӷаб пату лықәҵаны, гьамала, аамсҭашәала инарыгӡоит рыкәашарақәа. Дара еиқәдырхаз, ҳара еиқәҳархаз анеилаҳҵа, аныҳәа ҟалеит. Ҭырқәтәылаҟа гастроль ҳасабала ицаз аколлектив ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны ҳџьынџьуаа зҟазара дзырбоз ашәаҳәаратә ансамбль Абааҭа, мшыннырцә инхо рашьцәеи дареи бызшәала ианзеилибамкаауазгьы, гәыла еицәажәон, ашәа еицырҳәон, еицыкәашон. Аамҭа цацԥхьаӡа Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа рҟынтә аԥсуа бызшәа зцәыӡуа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, еиҳарак аҿар рыбжьара. Ихьаауп, уашьеи уареи шәеибабараҟны абызшәа амдырра ануԥырхагахо, иҳәеит ҳаиҿцәажәараан Нури Кәарҷиа. Убыс згәы былуа ҳаҳәшьак ҭел сырҭеит. Ҳаицәажәар ҳҭахуп, сара ак сҳәот, леилзгьы лкаом, лак лсҳәот. Ҳанеибаба, ҳнапы еикәыршаны лаҵәуот, сылаӷырӡгьы аалгеит, аха рыцҳара духеит, ашьха ду еиԥш иҳабжьахеит абызшәа амдырра. Убри дарҿыхазар ҟалап ҳәа сыҟоуп, абызшәагьы аринахыс аҵара сшалаго ажәа сылҭеит. Аб даныԥсуа ԥсышәала иуасиаҭ аниҳәо, иԥа изеилымкаауа аҟынӡа ҳнеит. Аконцертқәа мҩаԥысуан Сҭампыл, Диузџьа, Ҟаилар, Дарира, Адаԥазар. Абааҭа аконцертқәа раан, шамахамзар, уи иалахәу ашәаҳәаҩцәа ирыцықәгылон аҭыԥан еиҿкаау акәашаратә ансамбльқәа Редадеи Рерашьеи. Ныҳәак иаҩызан аишьцәа реибабара, раҟара рыцнаҵеит, ргәы арԥшааит уи иахәаԥшуаз мшын нырцә инхо ҳауаажәлар. Ас еиԥш иҟоу агастрольқәа ҳамҩашьо агәра ҳдыргоит Нхыҵи-Аахыҵи еиҟәшаны инхо ҳауаажәлар ргәыблра аизырҳараҿы акырӡа шаҵанакуа акультуратә аиҭанаиааирақәа. Мшаԥы 17 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысит Аԥсны афольклортә ансамбльқәа аԥшьбатәи республикатә гәаҭара концерт. Уи есышықәса еиԥш сынтәагьы еиҿкаан Аԥсны акультура аминистрра иатәу Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр ахацыркрала. Сынтәатәи агәаҭара концерт рҽаладырхәит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еиҿкаау афольклортә ансамбльқәа рҟынтә быжьба. Зхыҵхырҭа ҵаулоу амилаҭ музыкатә фольклор абеиара гәаҳәарала дазыӡырҩуан Светлана Қәырсаиаԥҳа. Ахәаша ахәылбыҽха аԥшьбатәи агәаҭара концерт алагара сааҭк аҟара шыбжьазгьы, ахәаԥшцәа афилармониа аҩналара иалагахьан. Есааира рхыԥхьаӡара иацлоит аԥсуа жәлар рашәақәа рҳәара иазҿлымҳау, урҭ рҵара напала зкуа аҿаргьы. Ҳәарада, уи зыбзоуроу есышықәса жәлар рырҿиаратә ҩны имҩаԥнаго афестивальқәеи агәаҭаратә концертқәеи роуп. Аԥхьаӡа ҳаналагоз, аиҳабыратәи абиԥарақәа ракәзар иалахәыз, уажәы аҿар азҿлымҳахо иалагеит. Хаҭала иуҳәозар, Гагратәи аҟазара школ аҿы еиҿыркааит абас аҿар рыла ишьақәгылоу афольклортә гәыԥ. Убра абри аҩыза ашәақәа нарыгӡоит, абри саргьы есымша сыҩуа сшышьҭоугь исмаҳаӡац ашәақәакгьы рыӡбахә ацәырыргеит, уи даара гәахәара дууп. Иара убас Гәдоуҭатәи ансамбль Риҵаҿы аиҵабыратәи абиԥара инеины иаарывагылеит еиҳабыратәи абиԥара, уи уаха ижәбараны шәыҟоуп, убригь даара гәахәара дуӡӡа уи инаҭоит. Насгьы аԥхьа ҳаналагоз рызегьы ирымамызҭгьы ррепертуараҿ ажәытә ашәа мацарақәа, сара убри даара сазҿлымҳаны, абас рҿаԥхьа иқәсыргылаз аҳаҭыр рбаны, даргьы абыржәы убас иҟарҵеит, ажәытә ашәақәа мацара рыла абас ррепертуар шьақәдыргыларц. Избанзар, автор иаԥиҵо ашәақәа лассы-лассы иҳаҳалон. Уи ҳаԥшӡала, уи бзиоуп, иаҭахуп, ҳахьӡап, аха абри иҿыцәаауа ахәышҭаара иаҩызоуп жәлар рашәақәа аӡра ишаҿу. Убри уаҭәамҳәар, абри хәыҷӡак ужәҩахыр аҵаумыргылар, зынӡа инеиаӡа ицар ҟалоит. Сара даара сгәы иалоуп ҳаԥсуа чарақәа, ҳгәырӷьарақәа инаизо, иааинырслан, шәак рҳәарц ианалаго, рҿы кызшәа ианааихәлахо, уи игәы инархьуеит. Гьамас иамоуи аԥсуа чара аҭацаагарашәа цәырган инарзымҳәа. Абарҭқәа, абри зегьы иаанаго убриоуп, ҳмилаҭ рхыҿра еиқәырхатәуп. Ахыҿра злеиқәырхо рбызшәала, рашәала, рыкәашарала, рҵасала, рқьабзала. Аԥсны зҽаԥсазтәыз еицырдыруа ашәаҳәаҩ Едуард Нанба акыр шықәса солоҳәаҩыс дыҟан Аԥснытәи ашәаҳәареи акәашареи рансамбль аҿы. Аҟаза ибзианы еиликаауеит арҭ аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара иаҵанакуа. Усҟан иҟан аамҭақәак ачараҿы ашәа рҳәон, убра еицыкәашон. Убыс иҟан аамҭа. Сара аӡәы итәы сҳәом, сара сшақәшәаз абри аҟазара. Ашколқәа рҿы убысҟан еиҿкаан ахаԥшьаратә ансамбльқәа. Убысҟан ашкол аҿы ахор ахь имнеиуаз ашкол дҭырцон убри аамҭақәакгьы. Абри Гәдоуҭа Дом культура амҿы иалхны убысҟан ажәытәк аҟан, абра ҳақәгылон. Убра ҳахьықәгылоз Кәасҭа Ченгели, Алеко Кацишвили ҳәа Қарҭынтә даан, шәаҳәаҩык даан, ажури аҿы итәан. Убысҟан ашәак сҳәан, убра салырхит, санырҵеит. Сара аинститут сҭалон, сахьҭалоз нас аԥышәарақәа зегьы рҿы сеиқәымшәеит. Ус ҽаџьара уск сгәы иҭаз, ашәҟәы сызнеит, уааи, аучилишьче уҭал ҳәа. Уажә са сҭоурых сҳәошәа иҟалоит, аха изыҟалаз убриоуп. Убри аучилишьчеҿ санааи, Чичба директорс даан, ашәаҳәара аганахьала срыдыркылеит. Изхысҳәаауа, абарҭ ашколқәа рҿы аиҿкаарақәа иҟаз, нас араионқәа рҿы иҟази. Убырҭ иахьа фундаментс иамоуп ҳара ҳфольклор, ҳара ҳҟазара, ҳара аҿар ирылаҳааӡар ҳҭахызар, убри ҳамамкәа, ишԥасҳәари, ушьапы ӷәӷәамзар, уааҩдагьы узцаӡом. Агәаҭара аконцерт хаҭала иалагаанӡа, уи амҩаԥгаҩ, жәлар рырҿиара аҩны аиҳабы Нури Кәарҷиа ажәа ииҭеит арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟаз Жәларбжьаратәи артиатәи акомитет апрезидент, Кавказ еицырдыруа ауаа зыхьӡ ну хә-томкны иҭыжьу ашәҟәы автор Ауес Бетуганов. Уи иқәгылараҿы дазааҭгылеит ҿыц иҭыҵыз ишәҟәы ахәбатәи атом аҿы иану еицырдыруа аԥсуаа рыхьӡқәа. Уи аԥсуа жәлар ргәадурақәа рыхьӡ аларҵәаразы иҟаиҵо аус азы ҭабуп ҳәа иеиҳәеит Нури Кәарҷиа. Анаҩс ихацыркын азал аҿы итәаз зегьы агәалаҟара бзиеи агәаҳәареи рызҭаз афольклортә концерт. Бжь-ансамбльк ахьықәгылоз, ҳәарада, зегь рынагӡаратә ҟазара еиԥшымызт, аха рызегь рҿы умҩашьо иубон аԥсуа жәлар рашәақәеи рыкәашареи рахь ирымоу абзиабара ҵаула, иубон заҟа гәыкала, гәахәара дула иаадырԥшуаз рашәаҳәаратә ҟазара, иуныруан урҭ ашәақәа дара изҳәоз ирнаҭоз агәалаҟазара ссир. Аԥыхьа еиҳа ирацәаны иалахәын хәыҷгьы дугьы, ари адемократиа ҟалаанӡа, ателевизор ҟалаанӡа, нас ашәаҳәарақәа шьҭырхуан, акәашара шьҭырхуан қыҭацыԥхьаӡа. Уажә хәыҷык иуадаҩуп, иара имҩаԥазгогьы рзы иуадаҩуп, мап рҳәап ҳәа сгәы иаанагом, аха уеизгьы нас, иаҳҳәап, ари арҿиаратә ҩны анкьа ус иахьӡын, уажәы ишахьӡу сгәалашәаӡом. Ус иахьӡуп. Аиеи, ус иахьӡуп. Уи иахагылоу Нури Кварчиа, уи даара дазҿлымҳауп, иумургьы иуӡом, излалшо ала иҭырҳәцааны дашьҭоуп. Очамчыратәи афольклортә ансамбль Ерцахә еиԥш, аконцерт иалахәын иара убасгьы зыхьӡ-зыԥша Аԥсны анҭыҵгьы ирылаҵәахьоу аколлективқәа, Леонти Гәымба напхгара ззиуа Гәдоуҭатәи Риҵа, аԥышәа ду змоу аԥсуа композитор Баграт Багаҭелиа напхгара ззиуа ахәаԥшцәа бзиа еицырбо Гагратәи афольклортә ансамбль Кьараз уҳәа ихатәроу аколлективқәа. Абарҭ ҳабдуцәа иҳадырбоз ала, рышәаҳәашьа, рыкәашашьа еишьхыдгыланы иныҟәыргоз, иҳазныҟәгозар ҳаҿуп, агха ҳамазаргьы ҟалап, урҭ рхатәра дуқәа рахь ҳаҟаӡам, аха иахьцалакгьы дос ҳахьгылоу иҳалшо ахәыҷы мҩаԥаҳгоит. Убас еиԥш ансамбль Риҵа ҳәа уажәы ҳахцәажәозар, адунеи акәшахьеит уҳәаратәы иҟоуп. Рнеира, нахьхьи Америка аҳәааҿынӡа инеит, егьи са издыруа атәым ҳәынҭқаррақәа ирылсит, едрагьы игьежьны ара рыцҳарақәа ҳарҭысит, аха едрагьы икамыжьӡакәа еилагыланы Аԥсны иҟаз зегьы Гәдоуҭа рҽааизганы ажәылара ахьааз инеины ашәақәа рҳәо, ажәақәа рҳәо, убри Шенгелиа Костиа иусумҭала Аиааира ахьӡ аҭаны убри акыр инаскьаргеит. Убри аамышьҭахь ҳаагьежьны ҳанааилагыла, аҿар нас, ажәытәқәа ҳцәцагәышьеит, урҭ иныҟәыргоз, еиҭасҳәахуеит, рыбаҩхатәра дуун, аха ҳара едрагьы иҳалшоз ансамбль Риҵа ҳаиҵагыланы ҳшааиз уажәы ҩышықәса раахыжьҭеигьы аҿар ааҳаҵагылеит. 10-ҩык, 15-ҩык рҿынӡа убарҭгьы абжьқәа нҳамардо уҳәо, иааҳамаданы, апрограмма уҳәозар инарыгӡо, ҳаԥсуа ҳҭоурых, ҳқьабз иаҳцәыӡхьеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ҳчарақәа рҿы Радеда, аҭацаагашәа уаҳаӡом, аҭацаагарашәа уаҳаӡом. Иахьа абра ҳапрограммаҿы иҟоуп ари фольклор зырҳәо еиԥш, егьи аҽқәа рашәа уаҳаӡом, егьи са издыруа, аԥсуа хаҵа ачара зырԥшӡоз ишәаҳәара, икәашара акәын, ҩыжәра амацара акәӡамызт. Абарҭқәа зегьы анҳцәыӡ, ҳаԥсуара хәыҷык ибжахоит, иацәыӡуа рацәахоит азын, абри ҳалаԥсны икны ҳаҿуп. Саратовтәи аконсерваториа иалганы, иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭеи Гагреи афольклортә коллективқәа рҿы қәҿиара ҳаракыла аус зуа аҟазацәа Есма Гәымԥҳаи Саида Џьниаԥҳаи ирыбзоураны жәлар рашәақәа рызҿлымҳара аазырԥшуа аҿар рхыԥхьаӡара акыр еиҳахеит. Иубартә еиԥш еиӷьхеит урҭ рынагӡашьа ахаҭабзиарагьы. Ахәаԥшцәа еигәырӷьаны ирыдыркылт жәлар рмузыкаԥҵаҩ Хьымца Хынтәба напхгара ззиуа Жәандрыԥшьтәи афольклортә ансамбль ақәгылара. Урҭ инарыгӡаз агарашәа уҳәа егьырҭ ашәақәагьы атеатртә қәгылара ҟазшьа аҭаны еиҿкаан. Аха убри аамҭазгьы иумҳәар алшом ақыҭақәа рахьынтә ари афестиваль зхы алазырхәыз Жәандрыԥшьаа рымацара шракәу. Атеатртә ҟазшьа аҭаны иқәыргылан Баграт Багаҭелиа напхгара ззиуа Гагратәи Кьаразаа инарыгӡоз жәлар рашәақәагьы. Ари аконцерт аҿы ашәаҳәаҩцәа рыдагьы рбаҩхатәра бзианы иаадырԥшит жәлар рыкәашара азҟазацәагьы. Аконцерт иара убас рҽаладырхәит Циалаҷка Дуаԥҳа напхгара зылҭо Аҟәатәи ахәыҷтәы студиа Абаза аиҵбыратәи акласс аҵаҩцәа. Аԥшьбатәи ареспубликатә гәаҭара аконцерт мҩаԥысит гәалаҟара бзиала, ахәаԥшцәагьы алахәцәагьы рзы иныҳәа иашаны. Аҵыхәтәаны уи иалахәыз аколлективқәа зегьы ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи. Ԥшьышықәса аамҭала уамак ыҟамзаргьы, иумбар залшом, жәытәнатә аахыс аԥсуаа рҿы азҿлымҳара бзиа змаз амузыкатә фольклор есааира ахьышьҭрахь ишыхынҳәуа, аиҭарҿиара амҩа ашҟа ахы шхоу. Абас иҟан ари амчыбжьаз иалҳкааз акык-ҩбак ахҭысқәа. Шәгәырӷьала, иҳәеит Иаса Қьырса, аԥсра иаиааиз зегь зымчу иҳаиҭаз агәыӷра ахааназгьы ҳаԥсҭазаара арлашоит, иарыӷәӷәоит ҳдоуҳатә мчы. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, зықьнашықәсала шәадыҳәалааит аԥсҭазаара шьақәзырӷәӷәо, агәрагара аиаша узҭо Мшаԥылаша. Абзиараз.